Nenggitu kole ema bupati, masi keda lawang sanggen taung ngasang kole kami ngasang ase kae usu. Lewen kebe tadang salang lako dite, one mai lejong beo lambu mbaru dite. Cala manga ngasang kaka tana ata nggut agu nggaut, babang agu bentang landing lejong beo lambu mbaru dite. Kole le tadang situ ta de ema wakil bupati. Nenggitu kole se ngasang kaka lelap ata manga babang agu bentang, nggut agu nggaut one mai lejong beo lambu mbaru dite. Kole tadang kali situ. Ho'o keta tuak curu dami ta de ema wakil bupati, ai curu one lutur, kapu agu naka one mbaru. Sua laing duang. Ai ite ata nipun utas laun ngasang na besi. Ai do cala manga kole nggut agu nggaut one mai lejong beo lambu mbaru dite hitu ta de ema wakil bupati, nenggitu kole sanggen taung kami ase kae do. Ai one mai lejong beo lambu mbaru dite, kudut tegi lite pati agil se ngasang nai ngalis, wewang nggerpeang, po'eng nggerone. Neka koas neho kota, neka behas neho kenas, kali ngoeng beroeng. Ai bonte hitu minta ema wakil bupati, nenggitu kole ema bupati, sanggen taung kole kami. Bawa gume de nenggitu. Latang volen taung nu, toi ita taung ngasang gauk, leleng para le, volen nggo'o one. Yo, kapu agu naka. Ho'o manuk ta de ema wakil bupati, nenggitu kole kami sanggen taung ase kae do. Kepok. Biar dipegang saja. Ya, terima kasih, diterima dengan baik. Toe manga agu cial cela. Semoga tidak salah ucap.